Ena Dewa Bîrik senî wa çi bîya? Îlk kuruluşê kom, kom kurmuş kerda, ena konuda ti eşî ma binê bilgilendirmiş kirî. Dewa Bîrige eşnawitişok mi eşnawito. Von, Pirajmo ra Bokar Şêx Musa, Bokar Şêx Nazar birajî. Tuwen Hezret Umer. Vato Bokar Şêx Musa biraw pîlî bîyo, dostê gel ra omeyî, yew astorayê bîya, yew conayê bîya. Vatene cona bid ma, yê zî bira xo Şêx Nazar rê vat şim bîya ma bidîyerd. Yû şî guevdeştê Pirajman ra astor wenîşt û erdo, nêda dide. Vat verne ha bin. Vat qey on bîr hîro ser aw kewt do. Înî ser. Va wêr ez vîrt bîr hîro, wêr ez nê, aw nêda vîrt omo Bîrî. Bokar Şêx Nazar omo Bîrî ki, Bokar Şêx Musa zewt da bile. Bira qiteki vato hê mala mekon tu belî nîyo kir. Tu ez in dostun xo me şermizar kerd. Mala Homa tera mekon tu belî nîyo. Omo ete Bîrî ete re kurmiş bîya. Her kabîle cay ra omo. Key Morno Zimag ra omey. Key Wisvo, key Xalih, yanî Emero, Bilbeşo û Îbremo. Îne heme îre Sosin ra omey. Key Meralîyo Qurtnît ra omey. Key Mala Sivî Faxrîyo ra omey. Key Qasimî Heydo ra omey. Key Hesen Haco Himşomi Hebsûyer ra omey. Varra înê zewnaye eşnawitişok mi eşnawito ina o. În awca ra omey. Dima mend qurmiş kerde zî daîm bînê koca omey. Binkî dewi zî vin Evdûn û Ebason. Evdû komî, Evdû soyîsim yên Şen Yergin taşımış kir. Ha Erxenî de, dew çewçin. Ebaso şu anda yew el bîyo tira, el Mehmîd Piravan. Şu pey palî yew ca de, öst için awiz belli nîkon. Yanî, Kuruluşa vîrin ay. Kuruluşa bîyo ina wa, mi eşnawit. O tira pey mesela kumênî, ay wurdin ra pey? Înê maqsed çî ra pey, vol, bir maqsed în teber ra în omey. În bîno ra, în yüzü kom goca ra omew, în mi va Mela Elo çî ra omey. Qurtnît ra omey. Mela Elo no. Key Hüseyin Hesen û înî zî Qurtnît ra omey. Wa wina Dewa Bîrik ver çimî çina ra nome Dewa Bîrik naw peyandî? Ver çimî mazra bî, sazlixî bi, dewar şîn wêra çî. Bira vonê bîrî. Dewar şîn wêra aw kuerdin, yegê megê çinî, hawa vonî ya, eşnawitişo. Eno ayra hem bîrî demek, taştarey hema halîle Berîtan şûn taştarey şûn bizo çirkên, şîn weyre bîrî. Dewar şîn aw guern, şîn dewar çirk kerdin, bîrî demek ona. Ore re bîrî nîya. E, bîrî nîya. O çina ra dew inca û dizu falan inca qurmiş nîkerdo, erda en kaşa qurmiş kerda? Dewe semedê awka înî pîlî, erdê semedê awka ra bî, semedê aw qurmiş kerda yew. Wexto kerrê mezgetî zî vin mezget demek, mezget camî yo. Ê weyra camî bîyo, quriliş ya weyra de. Var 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 dağılmış bîya bîya heray. Ya ina wa. Başka bir Başka, key Wisivû ma ra anlatmış. Mesela key Wisivû en pîlên kum o, tira bi en konu diyo bilgi tu esto? Enek mi eşnawito, Hüseyin Silmun, İbrahim Silmun. Birayê cî bî, Elî Wisfo birazayênî. Hüseyin, no ez Husnî. Gerekê hot gobê xo bizo. Pî mi Mehme, Mehme laj Ehmedî. Ehmed laj Hesenî, Hesen laj Elî, Elî laj Wisivî. Dehê Wisif bîye de ma. Ayre vun kê Wisfo. Wisif laj Huseynî. Inne a kê Wisfo demek, Elî Wisfo ra ez o rê veray dehê Wisif û Huseynî ca verdo. Elî Wisfo birarzay Hüseyin Silmun, İbrahim Silmun. Hüseyin Silmun kom ib, soy isimî Taş, Taşlımışkun. Kê Diyal. İbrahim Silmun kê Datibrîye. Demirbağ û kê Rebîşî sa Zixir dey, Kaplan. Înî zî eyel İbrahim Silmun. Kaplan ispat danmiş dama bin, ne? Yüz, ete kê Datibrîye mi en yakın. Ete wexto ki înî Ali Usman birarza yenî biyo. Ali Usman ra bî ponc evlaj. Di hew zewcîya û ponc evlajî. Bin Ali Usman pîl yey Mehmed Ali Usman. Soy isim yen Temizkan Taşlımışkun. Yê dima Hesen Ali Usman. Soy isim yey Yazar Taşlımışkun. Yê dima Kewa, nomeyê Misva biyo, muxtarê azun Kewa. Soy isim yey Bilen Taşlımışkun. Ali Usman, soy isim çinî biyo, zewecnaye biyo, yo merdo, soy isimê çin. Usif Ali Usman, soy isim Temiz Soylu Taşlımışkun. Yani Temiz Kan, Temiz Soylu, Bilen, Yazar, în pur yew yani. În pur yew dara ponc ev gilî. Yani her yo, Ali Usman ponc evlajî. Keynê zaman qey ponc ev keyno. Ya en nişan diyar kero. Yo ez a ser şîyo mi heydon cil viraştin. Yo cenê baba dapre mar vin Xeyca Ali Usman. Keynê Ali Usman. Xeyca. Heydora. Heydon. Heydon. Eno ku sêr vera qeyme veriyor. Eno çî bi yewna may Misva Ali, Misvayî mala Miso, Emî. May Seîd Halik Helî. Înî zî keynê Ali Usmanî. Ama yewna spîrejmon daya, en nomeya ete Efsayo. Haciz, dapirê kê Hali Huseyno, kê Misva Meryem ya. Înî zî keynê Ali Usmanî. Laj Ali Usmanî ponca mi, dima ponca uskeynê yey bî. Ali Usmanî tenê bira yey çinî. Mend Ali yey zewecnaye bî. Yey rehmetkî yardo, cenîya yey Mehyo ra ema Hac Cemîl kê Huseynî yenî bî. Wexto yek rehmetkî yardo, yay Bokalma Hesen ya girewto. Yay ra Hesen Usvo ra, di cenî Hesen Usvo bî, ponc evlaj Hesen Usvo. Ez Elî Hesen pira vatin, Bokar Seîd Hesen Elî yeno. Dima yewna Misva bi, nêzewcîya bi, rehmetkî ya. Bokalma Ehmed Hesenî heme yew ma, heme îrî. Dehey biz, Mehme û Husey. Înî zî aya Ema Hac Cemîl yen ra. Yen ra. E. Xalo, eno sorê ez a tu persen. Mesela ma o mehyo ma tiyate, qal ma Zazakî tuyun yewna cisî, mehyo yewna cis, qutmer yewna cisî. Çina ra ê ma Zazakî ma yewna cis, yewna cis qal kenî? Yanî ma eno ra zaf dûrî, çina ra? Ma, yê vun ma nesla Zeynel Abidîn. Yanî ma wî birleşmiş nêbî. Ma Hezret Umerî, zerrî Hezret Umerî yê vun ma nesla Zeynel Abidîn. Zeynel Abidîn, enişen bile ena rindî zono, evo qey Zeynel Abidî yüz çîra û enişen cê, evo qey cêre dûrî. Mehyûm, Kelkuem, Guezel. Kelkuem, Guezel û Mehyûm vun ma birayê vun, Kelkuem waya. Yew ra vun ma nesla Zeynel Abidîn. Doğru.